और हमारे चितरंजन धर्मगुरु जो हैं, उनके अंदर एक आध्यात्मिक ज्ञान है। धर्मगुरु होना छोटी बात नहीं है। उसके अंदर जो, उसके जिगर में जो आध्यात्मिक ज्ञान होना है, वो सबके पास नहीं होता है। हमारे झारखंड में बहुत ऐसे गुरु हैं, लेकिन कोई ना कोई, किसी ना किसी अपना स्वार्थ के लिए है, लेकिन ये निस्वार्थ भावना से जिस तरह से, मतलब, अपने समाज में कार्य कर रहे हैं, इसीलिए सभी समाज के लोगों से मेरा अपेक्षा रहेगा कि चितरंजन बाबा को अंतर्राष्ट्रीय धर्मगुरु का जिस तरह से पद मिला है, उनको पूरा झारखंड में हम लोग सम्मानित देने का काम करेंगे। तो इन्ना बदला छत्तर बगीचा टोली लोहरदगा की धरती नू इन्ना करम शक्ति झंडा इच्चा और अक्कुन चाली नू चाला आयो गे शक्ति झंडा इजा लगी रई। सचमुच इन्ना मंती उराँव, अनिल उराँव ईद गही एड़पा नू दुख रई, तकलीफ रई, समस्या रई, बहुत सारे उपाय नंजर, फिर भी ठीक मल मना लगी रई। इन्ना अपना धर्म नू, समाज की धर्म नू आस्था विश्वास उइयर और इन्ना करम शक्ति झंडन और चाला शक्ति झंडन इजता लगनर। ईर एड़पा नू थोड़ा सा ही सावधानी ननोर, थोड़ा सा ध्यान चिओर, चाला आयो गे अम्म चिओर और बृहस्पतिवार बृहस्पतिवार उरा शुद्धता पूर्वक रओर तो सचमुच एड़पा परिवार नू सुख, शांति, उन्नति, तरक्की और दव से एड़पा अपने आप ठीक मनो कालो। तो एम होरमाम अक्कुन दव ले से धरती आयो गे नामे नरके अक्कुन एम प्रार्थना ननोम। जय चाला आयो, जय चाला आयो। हे सद्धर्मेस, हे धरती आयो, एम होरमाम निंगन ती आशीर्वाद नेअर की अंतर्राष्ट्रीय आदिवासी धर्मगुरु बाबस गही अगुवाई नू प्रार्थना ननोम, आशीर्वाद चिके। जय धरती आयो। गोड़ लग्गचा। ताकि जय सद्धर्मे, एम होरमाम दोनों ख़ेक्खन दसों उंगलिन जोड़ार की प्रार्थना नना लगदम। प्रार्थना पत्तर के, पड़स के और एड़पा नू होरमर गे आशीर्वाद चिके। जय सद्धर्मे। जय सद्धर्मे। सादी एकाया जुबार काबा आदाम यो एकाया जुबार काबा आदाम। हे धरती आयो, ओ हे चाला आयो, दो ओ जिया निंगाया पोपले खा बाला काया निंगाया पोपले खा। यौंदा युला कोड़ो हमरा जोये जो मांजता।